ဘျုးဒိၣ်မးလီၤ. ပစံးဘျုးက့ၤယွၤဒိၣ်မး လၢပသးဒီတဖျၢၣ်ညါန့ၣ်လီၤ. ကစၢ်ယွၤအဲၣ်ပှၤ ဒီးဟ့ၣ်ပှၤတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်လုၢ်ဒိၣ်ပှ့ၤဒိၣ် လၢပကမၤလိအတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီ လၢလီၣ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢလံာ်လီၣ်ဖျါအပူၤအဃိန့ၣ်လီၤ. ဒီးတဆီတဆီခဲအံၤ ပကတုၤဃီၤဆူအဆၢဒိၣ် 14 လံ. တၢ်ဘျုးဒိၣ်မးလီၤ. ပစံးဘျုးကစၢ်ယွၤ ဒ်န့ၣ်အသိးန့ၣ် ပစံးဘျုးလိာ်သကိးပသး လၢပမၤလိယွၤအကလုၢ်ကထါအဃိန့ၣ် ပကဘၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤ လၢပကထံၣ်ယွၤအတၢ်လီၣ်ဖျါသ့ၣ်တဖၣ်အဃိန့ၣ်တက့ၢ်. လံာ်လီၣ်ဖျါအံၤန့ၣ် တမ့ၢ်လံာ်လီၤပျံၤလီၤဖုးဘၣ်, မ့ၢ်လံာ်တဘ့ၣ်လၢလီၣ်ဖျါထီၣ် ယွၤအတၢ်သးကညီၤ ယွၤအတၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ် ဒိၣ်န့ၢ်ဒံးတၢ်စံၣ်ညီၣ်န့ၣ်လီၤ. ခဲအံၤန့ၣ် ပကမၤလိသကိးအဆၢဒိၣ် 14 ဒီးအတၢ်ကတိၤလၢညါမ့ၢ်ဒ်န့ၣ်လီၤ. အဆၢဒိၣ် 14 န့ၣ် လီၣ်ဖျါထီၣ်န့ၢ်ပှၤလၢစီၤယိၤဟၣ်ထံၣ်ဝဲဒၣ်သိဖိလၢဟီၣ်ခိၣ်ဖျၢၣ်, ဒီးဘၣ်တၢ်ဝးတရံးဃာ်အီၤလၢ ပှၤလၢအပိာ်အခံ ပှၤဂီၢ်မုၢ် 144,000, ဒီးအတၢ်သးဝံၣ်စံးထီၣ်ပတြၢၤအီၤန့ၣ် ဖျါဖဲအဆၢဒိၣ် 14 ဆၢဖိ 1 တုၤလၢ 5 န့ၣ်လီၤ. ဒ်န့ၣ်အသိးစီၤယိၤဟၣ်ထံၣ်ကဒီးမူခိၣ်ကလူးသၢဂၤ လၢအယူၤဝ့ၤဝီၤလၢဟီၣ်ခိၣ်လိၤ လၢတၢ်ဘူၣ်ထီၣ်ဘါထီၣ်ယွၤ, ဖျါဖဲဆၢဒိၣ် 14 ဆၢဖိ 6, 7 န့ၣ်လီၤ. ကလူးသၢဂၤလၢအဘိးဘၣ်သ့ၣ်ညါဘၤဘူၤလိၣ်လီၤပှီၢ်အဂ့ၢ်, ဒ်န့ၣ်အသိး ပှၤလၢအပိာ်တၢ်ဒူတၢ်ဃိးအခံ ဒီးဘူၣ်ထီၣ်ဘါထီၣ်တဖၣ်အတၢ်ခံးအကတီၢ်, အဝဲန့ၣ်ဖျါဖဲဆၢဒိၣ် 14 ဆၢဖိ 8-11, ဒ်န့ၣ်အသိးပှၤလၢအဘၣ်တၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤ လၢအမ့ၢ်ပှၤလၢအသးတီဒီးခရံာ် လၢပှၤလၢအအိၣ်လီၤတဲာ်သ့ၣ်တဖၣ် ဖျါဖဲအဆၢဒိၣ် 14 ဆၢဖိ 12 တုၤလၢ 13 န့ၣ်လီၤ. စီၤယိၤဟၣ်ထံၣ်ကဒီးတၢ်လီၤပျံၤလီၤဖုးအသီတမံၤ လၢအမ့ၢ်ဝဲဒၣ် ကလူးတဖၣ်ဟဲပၢၢ်ထီၣ်လၢယွၤအတၢ်လုၢ်ဟံၣ်, ဒ်န့ၣ်အသိး အတၢ်ကူးက့ၤတၢ်, ကူးက့ၤတၢ်အကတီၢ် လၢဟီၣ်ခိၣ်ဖျၢၣ်အကတီၢ်, တၢ်ထၢဖှိၣ်က့ၤတၢ်လၢဟီၣ်ခိၣ်ဖျၢၣ်အကတီၢ်, အဝဲန့ၣ် မ့ၢ်စ့ၢ်ကီးတၢ်စံၣ်ညီၣ်အကတီၢ်န့ၣ် ဖျါဖဲ ဆၢဒိၣ် 14 ဆၢဖိ 14 တုၤလၢ 20 န့ၣ်လီၤ. အဝဲအံၤမ့ၢ်ဒၣ်လံာ်လီၣ်ဖျါအတၢ်ကတိၤလၢညါစ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. ဒီးခဲအံၤန့ၣ် ပကလဲၤသကိးဆူတၢ်မၤလိသကိး လံာ်လီၣ်ဖျါအဆၢဒိၣ် 14 လၢအမ့ၢ်တၢ်သံကွၢ်တဖၣ်ဒီးပကစံးဆၢအီၤန့ၣ်လီၤ. ဆိကတၢၢ်တဖျၢၣ်န့ၣ် ကစၢၢ်ဖဲလဲၣ်တဖျၢၣ်အလိၤန့ၣ် စီၤယိၤဟၣ်ထံၣ်သိဖိန့ၣ်လဲၣ်. က န့ၣ် လၢကစၢၢ်စံယိၣ်အလိၤ, ခ န့ၣ် လၢကစၢၢ်နၤဘိၣ်အလိၤ. တၢ်စံးဆၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ် က ကစၢၢ်စံယိၣ်အလိၤန့ၣ်လီၤ. ဖျါဖဲအဆၢဒိၣ် 14 အဆၢဖိ 1 န့ၣ်လီၤ. ခံဖျၢၣ်တဖျၢၣ် ပှၤဂီၢ်မုၢ်အိၣ်ဝဲထဲလဲၣ် လၢအိၣ်ဃုာ်ဒီးသိဖိလၢကစၢၢ်အလိၤန့ၣ်လဲၣ်. က န့ၣ် 144,000, ခ န့ၣ် 114,000. အတၢ်စံးဆၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ် က 144,000, ဖျါဖဲအဆၢဒိၣ် 14 အဆၢဖိ 1 န့ၣ်လီၤ. သၢဖျၢၣ်တဖျၢၣ် ပှၤလၢအအိၣ်ဃုာ်ဒီးသိဖိလၢကစၢၢ်ဒီခိၣ်အလိၤန့ၣ် အမဲာ်တူၢ်ခိၣ်လိၤအိၣ်ဝဲ ဒီးတၢ်မနုၤန့ၣ်လဲၣ်. က န့ၣ် သိဖိအမံၤဒီးအပၢ်အမံၤ, ခ န့ၣ် အမံၤသီတဘၣ်တၢ်သ့ၣ်ညါအီၤဘၣ်. တၢ်စံးဆၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ် သိဖိအမံၤဒီးအပၢ်အမံၤ, ဖျါဖဲအဆၢဒိၣ် 14 အဆၢဖိ 1 စ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. လွံၢ်ဖျၢၣ်တဖျၢၣ် စီၤယိၤဟၣ်နၢ်ဟူတၢ်အကလုၢ်သီၣ်လၢမူခိၣ် ဖဲထံၣ်ဘၣ်သိဖိ ဒီးပှၤပိာ်အခံတဖၣ်လၢကစၢၢ်လိၤဝံၤန့ၣ် တၢ်ကလုၢ်သီၣ်လီၤဂာ်ဒီးတၢ်မနုၤန့ၣ်လဲၣ်. က န့ၣ် ဒ်ထံအါအသိး, ဒီးဒ်လီသီၣ်ဖးဒိၣ်အသိး, ခ န့ၣ် ဒ်ထံလီၤဆှြူ သီၣ်အါအသိး, ဒီးဒ်သူၣ်ဖးဒိၣ်လီၤတဲာ်အသိး. တၢ်စံးဆၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ် ဒ်ထံအါသီၣ်အသိး, ဒီးဒ်လီသီၣ်ဖးဒိၣ်အသိး, ဖျါဖဲဆၢဒိၣ် 14 အဆၢဖိ 2 န့ၣ်လီၤ. ယဲၢ်ဖျၢၣ်တဖျၢၣ်န့ၣ် တၢ်ကလုၢ်သီၣ်ဝံၤအလီၢ်ခံန့ၣ် နၢ်ဟူကဒီးတၢ်ကလုၢ်သီၣ်လၢမူခိၣ်န့ၣ် မၤအသးဒ်လဲၣ်. က န့ၣ် မၤသးဒ်ပှၤဒ့တနၤတဖၣ်ဒ့တနၤအသိး, ခ န့ၣ် မၤသးဒ်သိဖိအကလုၢ်အသိး. တၢ်စံးဆၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ် က မၤသးဒ်ပှၤဒ့တနၤတဖၣ်ဒ့တနၤအသိး, ဖျါဖဲဆၢဒိၣ် 14 အဆၢဖိ 2 န့ၣ်လီၤ. ဃုဖျၢၣ်တဖျၢၣ်န့ၣ် ဖဲစီၤယိၤဟၣ်ထံၣ်သိဒီးပှၤလၢအပိာ်အခံတဖၣ်လၢကစၢၢ်အလိၤ, ဒီးအဝဲနၢ်ဟူထါသီအကလုၢ်တဖၣ်, မ့ၢ်မတၤတဖၣ်လၢမၤလိတၢ်သးဝံၣ်အသီန့ၣ်လဲၣ်. က န့ၣ် ပှၤသူၣ်က့သးပှၢ်တဖၣ်လၢမူခိၣ်, ခ န့ၣ် ပှၤလၢအအိၣ်ဃုာ်ဒီးသိဖိလၢကစၢၢ်ဒီခိၣ်. တၢ်စံးဆၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ် ပှၤသူၣ်က့သးပှၢ်တဖၣ်လၢမူခိၣ်န့ၣ်လီၤ. ဖျါဖဲအဆၢဒိၣ် 14 အဆၢဖိ 3. နွံဖျၢၣ်တဖျၢၣ်န့ၣ် မတၤသ့ၣ်တဖၣ်အိၣ်ဃုာ်ဒီးသိဖိလၢကစၢၢ်ဒီခိၣ်န့ၣ်လဲၣ်. က န့ၣ် မ့ၢ်မုၣ်ကနီၤလၢတမၤဘၣ်အၢဘၣ်သးလၢတၢ်နီတမံၤ. ခ န့ၣ် မ့ၢ်ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢအစိာ်ခရံာ်အတၢ်သးခုကစီၣ်. တၢ်စံးဆၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ် က မ့ၢ်မုၣ်ကနီၤလၢအတမၤဘၣ်အၢဘၣ်သးလၢတၢ်နီတမံၤဘၣ်. ဖျါဖဲအဆၢဒိၣ် 14 အဆၢဖိ 4 န့ၣ်လီၤ. ဃိးဖျၢၣ်တဖျၢၣ်, ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢအိၣ်ဃုာ်ဒီးသိဖိလၢကစၢၢ်ဒီခိၣ်အလိၤန့ၣ် မ့ၢ်ပှၤဒ်လဲၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လဲၣ်. က န့ၣ် မ့ၢ်ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢမ့ၢ်တၤသၣ်ဆိလၢယွၤဒီးသိဖိအဂီၢ်. ခ န့ၣ် မ့ၢ်ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢတမၤဘၣ်အၢဘၣ်သးဒီးပိာ်မုၣ်တဖၣ်. တၢ်စံးဆၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ် က မ့ၢ်ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢမ့ၢ်တၤသၣ်ဆိလၢယွၤဒီးသိဖိအဂီၢ်, ဖျါဖဲအဆၢဒိၣ် 14 အဆၢဖိ 4 န့ၣ်လီၤ. ခွံပျၢၢ်တပျၢၢ်န့ၣ် ပှၤတဖၣ်လၢအအိၣ်ဒီးသိဖိလၢကစၢၢ်ဒီခိၣ်အလိၤန့ၣ် ပှၤတဖၣ်န့ၣ်မ့ၢ်မၤတၢ်မနုၤန့ၣ်လဲၣ်. က ဒိၣ်, ပှၤတဖၣ်န့ၣ်မ့ၢ်ပှၤလၢပိာ်သိဖိအခံဖဲအဆှၢအီၤတပူၤလၢ်လၢ်. ခ ပှၤတဖၣ်န့ၣ်ကဘၣ်ကွၢ်ထွဲပှၤကူပှၤကညီ. တၢ်စံးဆၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ် က ပှၤတဖၣ်န့ၣ်မ့ၢ်ပှၤလၢအပိာ်သိဖိအခံဖဲအဆှၢအီၤတပူၤလၢ်လၢ်, ဖျါဖဲအဆၢဒိၣ် 14 အဆၢဖိ 4 န့ၣ်လီၤ. 10 ပျၢၢ်, လံာ်လီၣ်ဖျါ 14 အပူၤန့ၣ် ကလူးယူၤဝ့ၤဝီၤလၢဖးဖီ အိၣ်ဒီးတၢ်မနုၤန့ၣ်လဲၣ်. ဖးဖီစံးတၢ်န့ၣ် ကလံၤကျါန့ၣ်လီၤ. က န့ၣ် ကလူးအိၣ်ဒီးတၢ်သးခုကစီၣ်အထူအယိာ် ဒ်သိးကစံၣ်တဲၤတဲလီၤပှၤအိၣ်လၢဟီၣ်ခိၣ်ချၢ. ခ န့ၣ် ကလူးအိၣ်ဒီးယွၤအတၢ်စဲပနီၣ်လၢတၢ်တီတၢ်လိၤအတၢ်စဲပနီၣ်. တၢ်စံးဆၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ် ကလူးအိၣ်ဒီးတၢ်သးခုကစီၣ်အထူအယိာ် ဒ်သိးကစံၣ်တဲၤတဲလီၤပှၤအိၣ်လၢဟီၣ်ခိၣ်ချၢ, ဖျါဖဲအဆၢဒိၣ် 14 အဆၢဖိ 6 န့ၣ်လီၤ. 11, ကလူးစံၣ်တဲၤတဲလီၤတၢ်မနုၤဆူဟီၣ်ခိၣ်ဖိလၢအန့ၢ်သါတၢ်န့ၣ်လဲၣ်. က န့ၣ် စံးဝဲဒၣ် ပျံၤယွၤ ဒီးစံးထီၣ်ပတြၢၤအီၤတက့ၢ်. အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, စံၣ်ညီၣ်တၢ်အနၣ်ရံၣ်ဘၣ်လံ. ဘူၣ်ထီၣ်ဘါထီၣ်လၢအတ့လီၤမူခိၣ်, ဟီၣ်ခိၣ်, ဒီးပီၣ်လဲၣ်ဒီးထံထီၣ်ပၢတဖၣ်တက့ၢ်. ခ န့ၣ် စံးဝဲဒၣ် ဟီၣ်ခိၣ်အဘီအမုၢ်ကဟဲကဲထီၣ်မူခိၣ်အဘီအမုၢ်ဒီးခရံာ်ကပၢတၢ်လီၤထူလီၤယိာ်. တၢ်စံးဆၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ် စံးထီၣ်ပတြၢၤအီၤတက့ၢ်. အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, စံၣ်ညီၣ်တၢ်အနၣ်ရံၣ်ဘၣ်လံ, ဒီးဘူၣ်ထီၣ်ဘါထီၣ်ပှၤလၢအတ့လီၤမူခိၣ်, ဟီၣ်ခိၣ်, ပီၣ်လဲၣ်, ဒီးထံထီၣ်ပၢတဖၣ်တက့ၢ်. ဖျါဖဲအဆၢဒိၣ် 14 အဆၢဖိ 7 န့ၣ်လီၤ. 12, ကလူးခံဂၤတဂၤန့ၣ် အစံးထီၣ်ရၤလီၤတၢ်မနုၤအကစီၣ်လဲၣ်. က န့ၣ် ကလူးစံးဘၣ်ဘၤဘူၤလိၣ်, လီၤပှီၢ်လံ, လီၤပှီၢ်လံ, အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, မၤန့ၢ်လံပှၤကိးကလုာ်ဒဲး အီတၢ်သးဒိၣ်ထီၣ်အစပံးထံ အဘၣ်ဃးဒီးမၤကမၣ်မုၣ်ကမၣ်ခွါ. ခ န့ၣ် ကလူးစံးဘၣ်တၢ်အဖှီၣ်ဘၣ်ပှၤန့ၢ်သါဟီၣ်ခိၣ်ဒီးပီၣ်လဲၣ်, မုၣ်ကီၤလံၢ်ကဟဲလီၤဆူသုအိၣ်, အိၣ်ဒီးတၢ်သးဒိၣ်ဖးဒိၣ်, မ့ၢ်လၢအဝဲသ့ၣ်ညါအိၣ်ဒီးတၢ်ဆၢကတီၢ်တစိၢ်ဖိအဃိန့ၣ်လီၤ. တၢ်စံးဆၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ် က ကလူးစံးဘၣ်ဘၤဘူၤလိၣ်ဖးဒိၣ်, လီၤပှီၢ်လံ, လီၤပှီၢ်လံ, အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, မၤန့ၢ်လံပှၤကိးကလုာ်ဒဲး အီတၢ်သးဒိၣ်ထီၣ်အစပံးထံ အဘၣ်ဃးဒီးမၤကမၣ်မုၣ်ကမၣ်ခွါ. ဖျါဖဲအဆၢဒိၣ် 14 အဆၢဖိ 8 န့ၣ်လီၤ. 13, တၢ်အၢတၢ်သီဘၤဘူၤလိၣ်ဖးဒိၣ်န့ၣ် မၤတၢ်မနုၤန့ၣ်လဲၣ်. က န့ၣ် ဘၤဘူၤလိၣ်မၤန့ၢ်လံပှၤကိးကလုာ်ဒဲး အီတၢ်သးဒိၣ်ထီၣ်အစပံးထံ ဘၣ်ဃးဒီးမၤကမၣ်မုၣ်ကမၣ်ခွါ. ခ န့ၣ် ဘၤဘူၤလိၣ်မၤဟးဂီၤယွၤအတၢ်လုၢ်ဟံၣ်. တၢ်စံးဆၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ် ဘၤဘူၤလိၣ်မၤန့ၢ်လံပှၤကိးကလုာ်ဒဲး အီတၢ်သးဒိၣ်ထီၣ်အစပံးထံ ဘၣ်ဃးဒီးတၢ်ကမၣ်မုၣ်ကမၣ်ခွါ. ဖျါဖဲအဆၢဒိၣ် 14 အဆၢဖိ 8 န့ၣ်လီၤ. 14, ကလူးလၢအပှဲၤထီၣ်သၢဂၤတဂၤအတၢ်ကစီၣ်န့ၣ် မ့ၢ်တၢ်မနုၤန့ၣ်လဲၣ်. က န့ၣ် ကလူးစံးပှၤတဂၤမ့ၢ်ဘါထီၣ်တၢ်ဒူတၢ်ဃိၤဒီးအဂီၤ, ဒီးဒိးအတၢ်ပနီၣ်လၢအမဲာ်တူၢ်ခိၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, အစုမ့ၢ်ဂ့ၤ, ဒီးအဝဲဒၣ်ကဘၣ်အီယွၤအတၢ်သးဒိၣ်ထီၣ်အစပံးထံလၢအတဃါဃုာ်ဘၣ်ဝဲဒီး တၢ်ဂၢ်လီၤအီၤလၢအတၢ်သးဒိၣ်ထီၣ်အလီခီအပူၤ, ဒီးကဘၣ်တၢ်နးတၢ်ဖှီၣ်လၢမ့ၣ်အူဒီးကးအပူၤ, လၢကလူးစီဆှံတဖၣ်အမဲာ်ညါ, ဒီးသိဖိအမဲာ်ညါန့ၣ်လီၤ. ခ န့ၣ် ကလူးစံး ပျံၤယွၤဒီးဟ့ၣ်တၢ်လၤကပီၤလၢအီၤ, အတၢ်စံၣ်ညီၣ်အဆၢကတီၢ်ကဟဲလီၤ. ဒီးဘူၣ်ထီၣ်ဘါထီၣ်လၢအမ့ၢ်ပှၤလၢအတ့လီၤမူခိၣ်, ဟီၣ်ခိၣ်, ပီၣ်လဲၣ်ဒီးထံကျိထံကွာ်တဖၣ်. တၢ်စံးဆၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ် ကလူးစံးပှၤတဂၤမ့ၢ်ဘါထီၣ်တၢ်ဒူတၢ်ဃိၤဒီးအဂီၤ, ဒီးဒိးအတၢ်ပနီၣ်လၢအမဲာ်တူၢ်ခိၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, အစုမ့ၢ်ဂ့ၤ, ဒီးအဝဲဒၣ်ကဘၣ်အီယွၤအတၢ်သးဒိၣ်ထီၣ်အစပံးထံ, လၢအတဃါဃုာ်ဘၣ်ဝဲဒီးတၢ်ဂၢ်လီၤအီၤလၢတၢ်သးဒိၣ်ထီၣ်အလီခီအပူၤ, ဒီးကဘၣ်တၢ်နးတၢ်ဖှီၣ်လၢမ့ၣ်အူဒီးကးအပူၤ, ဒီးလၢကလူးစီဆှံတဖၣ်အမဲာ်ညါ ဒီးသိဖိအမဲာ်ညါန့ၣ်လီၤ. ဖျါဖဲအဆၢဒိၣ် 14 အဆၢဖိ 9, 10 န့ၣ်လီၤ. 15, တၢ်စံၣ်ညီၣ်မနုၤကဘၣ်ပှၤလၢအဘူၣ်ထီၣ်ဘါထီၣ်တၢ်ဒူတၢ်ဃိၤအဂီၢ်, မ့တမ့ၢ်ပှၤလၢအဒိၣ်အမံၤလၢအပနီၣ်တဖၣ်န့ၣ်လဲၣ်. က န့ၣ် တအိၣ်ဘှံးဘၣ်မုၢ်ဆါဆဲးလၢမုၢ်နၤ, ဒီးအတၢ်နးတၢ်ဖှီၣ်ကခုၣ်ထီၣ်ဝဲ အစိၤစိၤဃၣ်ဃၣ်. ခ န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ကဘၣ်တၢ်ကိၢ်အူကိၢ်ကဲၤလၢမ့ၣ်အူဒီးကးလၢလရာ်လီၤစိၤလီၤထီ. တၢ်စံးဆၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ်, က တအိၣ်ဘှံးဘၣ်မုၢ်ဆါဆဲးလၢမုၢ်နၤ, ဒီးအတၢ်နးတၢ်ဖှီၣ်ကခုၣ်ထီၣ်ဝဲအစိၤစိၤဃၣ်ဃၣ်. ဖျါဖဲအဆၢဒိၣ် 14 အဆၢဖိ 11 န့ၣ်လီၤ. 16 န့ၣ် ပှၤလၢအဘူၣ်ထီၣ်ဘါထီၣ်တၢ်ဒူတၢ်ဃိၤ, ဒီးဒိးန့ၢ်ဘၣ်အတၢ်ပနီၣ်တဖၣ် ကဘၣ်တၢ်စံၣ်ညီၣ်ထဲလဲၣ်. က န့ၣ် လီၤထူလီၤယိာ်, ခ န့ၣ် နံၣ်လၢအကထိ. တၢ်စံးဆၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ်, က လီၤထူလီၤယိာ်န့ၣ်လီၤ. ဖျါဖဲအဆၢဒိၣ် 14 အဆၢဖိ 11. 17, လီၣ်ဖျါ 14 စံးဝဲ, ပှၤဂီၢ်မုၢ်ဒ်လဲၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကဘၣ်တၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤန့ၣ်လဲၣ်. က န့ၣ် ပှၤလၢအသံဝဲလၢကစၢ်အပူၤတဖၣ်, ခ န့ၣ် ပှၤလၢအသံတချုးလၢတၢ်ဒူတၢ်ဃိၤဟဲဒံးဘၣ်. တၢ်စံးဆၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ်, က ပှၤလၢအသံဝဲလၢကစၢ်အပူၤတဖၣ်, ဖျါဖဲအဆၢဒိၣ် 14 အဆၢဖိ 13 န့ၣ်လီၤ. 18, လံာ်လီၣ်ဖျါ 14 အပူၤ, သးန့ၣ်စံးဘၣ်တၢ်မနုၤတဖၣ်န့ၣ်လဲၣ်. က န့ၣ် စံးဘၣ်ပှၤလၢအသံလၢကစၢ်အပူၤတဖၣ်န့ၣ် ဒ်သိးအကအိၣ်ဘှံးဝဲလၢအတၢ်မၤဒီးအတၢ်မၤပိာ်ထီၣ်အခံလီၤ. ခ န့ၣ် တၢ်မူဒီးတၢ်ဃူတၢ်မုာ်န့ၣ် မ့ၢ်ပှၤလၢခိးကွၢ်လၢ်ကစၢ် ခဲအံၤဒီးဆူညါန့ၣ်လီၤ. တၢ်စံးဆၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ် က ပှၤလၢအသံလၢကစၢ်အပူၤတဖၣ်န့ၣ် ဒ်သိးအကအိၣ်ဘှံးဝဲလၢအတၢ်မၤ ဒီးအတၢ်မၤပိာ်ထီၣ်အခံလီၤ. ဖျါဖဲအဆၢဒိၣ် 14 အဆၢဖိ 13 န့ၣ်လီၤ. 19, စီၤယိၤဟၣ်ထံၣ်ပှၤကညီဖိခွါဆ့ၣ်နီၤလၢတၢ်မနုၤအလိၤန့ၣ်လဲၣ်. က န့ၣ် တၢ်အၢၣ်ဝါအလိၤ, ခ န့ၣ် တၢ်လုၢ်လီၢ်ထူအလိၤ. တၢ်စံးဆၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ် က တၢ်အၢၣ်ဝါအလိၤ, ဖျါဖဲအဆၢဒိၣ် 14 အဆၢဖိ 14 န့ၣ်လီၤ. 20, ပှၤကညီဖိခွါအခိၣ်လိၤန့ၣ် သိးထီၣ်တၢ်မနုၤန့ၣ်လဲၣ်. က န့ၣ် ခိၣ်သလုးထူ, ခ န့ၣ် ခိၣ်သလုးလုၢ်ဒိၣ်ပှ့ၤဒိၣ်. တၢ်စံးဆၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ် က ခိၣ်သလုးထူန့ၣ်လီၤ. ဖျါဖဲအဆၢဒိၣ် 14 အဆၢဖိ 14. 21, ပှၤကညီဖိခွါအစုလိၤန့ၣ်တၢ်မနုၤအိၣ်လဲၣ်. က န့ၣ် ထးဂဲာ်လၢအကနၣ်အ့ၣ်တၢ်တဘ့ၣ်, ခ န့ၣ် နးတဘ့ၣ်. အတၢ်စံးဆၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ် က ထးဂဲာ်လၢအကနၣ်အ့ၣ်တၢ်တဘ့ၣ်, ဖျါဖဲအဆၢဒိၣ် 14 အဆၢဖိ 14 န့ၣ်လီၤ. 22, ကလူးလၢအဟဲထီၣ်လၢတၢ်လုၢ်ဟံၣ် လၢမူခိၣ်စံးဘၣ်ပှၤကညီအဖိခွါလၢတၢ်မနုၤန့ၣ်လဲၣ်. က န့ၣ် စံးဘၣ်အီၤ, မၢလီၤနထးဂဲာ်လၢအကနၣ်အ့ၣ် ဒီးပာ်ဖှိၣ်ဟီၣ်ခိၣ်အစပံးမုၢ်. ခ န့ၣ် စံးဘၣ်အီၤ, လူလီၤနတၢ်သးဒိၣ်ဆူတၢ်ဒူတၢ်ဃိၤအခ့အပှၤတဖၣ်အလိၤ. တၢ်စံးဆၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ် က စံးဘၣ်အီၤလၢ မၢလီၤနထးဂဲာ်လၢအကနၣ်အ့ၣ် ဒီးပာ်ဖှိၣ်ဟီၣ်ခိၣ်အစပံးမုၢ်, ဖျါဖဲအဆၢဒိၣ် 14 အဆၢဖိ 18 န့ၣ်လီၤ. 23, ကလူးခံဂၤတဂၤ ဟဲထီၣ်လၢတၢ်လုၢ်ဟံၣ်န့ၣ် အိၣ်ဒီးတၢ်မနုၤန့ၣ်လဲၣ်. က န့ၣ် ထးဂဲာ်လၢအကနၣ်အ့ၣ်တဘ့ၣ်, ခ န့ၣ် နးတဘ့ၣ်. တၢ်စံးဆၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ် ထးဂဲာ်လၢအကနၣ်အ့ၣ်တဘ့ၣ်, ဖျါဖဲအဆၢဒိၣ် 14 အဆၢဖိ 17 န့ၣ်လီၤ. 24, ကလူးသၢဂၤတဂၤ လၢအဟဲထီၣ်လၢတၢ်လုၢ်ဟံၣ်န့ၣ် အိၣ်ဒီးတၢ်စိတၢ်ကမီၤဒ်လဲၣ်. က န့ၣ် အိၣ်ဒီးအစိကမီၤလၢမ့ၣ်အူအဖီခိၣ်, ခ န့ၣ် အိၣ်ဒီးအစိကမီၤလၢထံအဖီခိၣ်. တၢ်စံးဆၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ် က အိၣ်ဒီးအစိကမီၤလၢမ့ၣ်အူအဖီခိၣ်န့ၣ်လီၤ. ဖျါဖဲအဆၢဒိၣ် 14 အဆၢဖိ 18. 25, ဘၣ်မနုၤလၢကလူးခံဂၤတဂၤလၢဟဲထီၣ်လၢတၢ်လုၢ်ဟံၣ်န့ၣ် စးထီၣ်ကူးတၢ်န့ၣ်လဲၣ်. က န့ၣ် မ့ၢ်လၢကလူးခံဂၤတဂၤစံးဝဲလၢကလူးသၢဂၤတဂၤကဟဲကူးတၢ်အဃိ, ခ န့ၣ် မ့ၢ်လၢပှၤကညီဖိခွါဟဲခိးတၢ် ကကူးတၢ်အဂီၢ်အဃိ. တၢ်စံးဆၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ် က မ့ၢ်လၢကလူးခံဂၤတဂၤ စံးဝဲကလူးသၢဂၤတဂၤ ကဟဲကူးတၢ်အဃိန့ၣ်လီၤ. ဖျါဖဲအဆၢဒိၣ် 14 အဆၢဖိ 18 န့ၣ်လီၤ. 26, ဖဲကလူးခံဂၤတဂၤဟဲထီၣ်လၢတၢ်လုၢ်ဟံၣ် ပာ်ဖှိၣ်စပံးမုၢ်အကူးတၢ်တဖၣ်, ဒီးလဲၤကွံာ်တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်ဆူလဲၣ်. က န့ၣ် ယွၤအတၢ်သးဒိၣ်ထီၣ်အနီၣ်စံၢ်စပံးသၣ်အကျိာ်ဖးဒိၣ်အပူၤ, ခ န့ၣ် ယွၤအတၢ်လုၢ်လီၢ်. မ့ၢ်ဝဲဒၣ် က ယွၤအတၢ်သးဒိၣ်ထီၣ်အနီၣ်စံၢ်စပံးသၣ်အကျိာ်ဖးဒိၣ်အပူၤ, ဖျါဖဲအဆၢဒိၣ် 14 အဆၢဖိ 19 န့ၣ်လီၤ. 27, တၢ်မနုၤဟဲထွါထီၣ်လၢစပံးသၣ်အကျိာ်ဖးဒိၣ်အပူၤ, ဖဲတၢ်ယိာ်ကျိာ်လၢဝ့ၢ်အချၢန့ၣ်လဲၣ်. က န့ၣ် သွံၣ်ဟဲလီၤလၢအကျိာ်ဖးဒိၣ်အပူၤ, ခ န့ၣ် သိဟဲလီၤလၢအကျိာ်ဖးဒိၣ်အပူၤ. တၢ်စံးဆၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ်, က သွံၣ်ဟဲလီၤလၢအကျိာ်ဖးဒိၣ်အပူၤ, ဖျါဖဲအဆၢဒိၣ် 14 အဆၢဖိ 20 န့ၣ်လီၤ. 28, ကလူးသၢဂၤတဂၤဟဲထီၣ်လၢတၢ်လုၢ်ဟံၣ်ကတိၤတၢ်ဆူမတၤအအိၣ်န့ၣ်လဲၣ်. က န့ၣ် ဆူပှၤကညီဖိခွါ, ခ န့ၣ် ဆူကစၢ်ယွၤ. တၢ်စံးဆၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ်, က ပှၤကညီဖိခွါန့ၣ်လီၤ. ဖျါဖဲအဆၢဒိၣ် 14 အဆၢဖိ 18. 29, ယွၤအစပံးထံအိၣ်လၢဖဲလဲၣ်. က န့ၣ် အိၣ်လၢဝ့ၢ်အချၢ, ခ န့ၣ် အိၣ်လၢဝ့ၢ်အပူၤ. တၢ်စံးဆၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ်, က ဝ့ၢ်အချၢ, ဖျါဖဲဆၢဒိၣ် 14 အဆၢဖိ 20 န့ၣ်လီၤ. အဝဲအံၤမ့ၢ်ဝဲဒၣ်ပမၤလိသကိး လီၣ်ဖျါအဆၢဒိၣ် 14 ခီဖျိလၢတၢ်သံကွၢ်တဖၣ်ဒီးတၢ်စံးဆၢအီၤန့ၣ်လီၤ. တၢ်ကတိၤလၢ အဲၣ်ဒိးကျၢၢ်တံၢ်က့ၤန့ၣ်မ့ၢ်ဒ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်စံၣ်ညီၣ်အကတီၢ်န့ၣ် ဘၣ်တၢ်ပာ်ဖျါအီၤဒ်အမ့ၢ်တၢ်ကူးက့ၤဘုဃ့ စပံးသၣ်မံ ခီဖျိလၢထးဂဲာ်လၢအကနၣ်အ့ၣ်တၢ်တဘ့ၣ်အဃိန့ၣ်လီၤ. ဒီးယွၤသူဝဲဒၣ်အကလူးသ့ၣ်တဖၣ် တဂၤဘၣ်တဂၤ တဂၤဘၣ်တဂၤ စ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. လၢတၢ်ကူးအကတီၢ်အပူၤ ဒီးခံမံၤတမံၤတၢ်လၢပမၤန့ၣ် ပကဒိးန့ၢ်က့ၤတၢ်အစၢခဲလၢာ်လီၤ. ယွၤတစံၣ်ညီၣ်ပှၤဘၣ်, ပစံၣ်ညီၣ်လီၤဒၣ်ပသးလီၤ. ဒ်ပမၤတၢ်အသိး, ဒ်ပဖှံတၢ်အသိးန့ၣ် ပကူးဘၣ်က့ၤတၢ်လီၤ. တၢ်ကူးက့ၤတၢ်အကတီၢ်န့ၣ် မ်ပတၢ်အိၣ်မူလၢအဂ့ၤအဝါတဖၣ် ကဒုးထူၣ်ဖျဲးထီၣ်ကွံာ်ပှၤလၢတၢ်စံၣ်ညီၣ်တက့ၢ်. အဝဲအံၤန့ၣ် မ့ၢ်လံာ်လီၣ်ဖျါ 14 လီၣ်ဖျါထီၣ်န့ၢ်ပှၤ လၢတၢ်စံၣ်ညီၣ်အကတီၢ်န့ၣ် ပကကူးဘၣ်က့ၤတၢ်ဒ်ပဖှံတၢ်အသိးလီၤန့ၣ် အဝဲအံၤ မ့ၢ်တၢ်လၢပမၤန့ၢ်တၢ်ဂံၢ်တၢ်ဘါန့ၣ်လီၤ. ကစၢ်ယွၤကဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤပှၤလၢပကူးတၢ်အိၣ်ဒီး ယွၤအတၢ်စံးဆၢလၢအဂ့ၤသ့ၣ်တဖၣ်အဃိန့ၣ်တက့ၢ်. တၢ်ဘျုးဒိၣ်မးလီၤ. ပလံာ်စီဆှံ ဘၣ်တၢ်ကွဲးအီၤလၢ